كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الاستغاثة في الرد على البكري жайна чохь Ибн Таймияс баха, белла нахе цаьрга орца дехар мегаш ца хилар, и билгалдоккхуш. بل نقول في الوجه السادس, то есть цунна и мегаш магош царна дуьхьал опровержение еш яздина жайна ду хӀара, царна дуьхьал жоп луш. И дех хьадохуш жоп дора, эца юкъахь баха цунна жоп луш ялхалгӀа агӀо: سؤال الميت والغائب نبيا كان أو غيره من المحرمات المنكرة. Веллачу стагера хӀума дехар, я хьуна хьалхахь воцуш, масалан, волчу стагера хӀума дехар, я пайхамар хуьлийла иза, я пайхамар воцуш кхиниг хуьлийла иза, цаьргара дехар من المحرمات المنكرة. ТӀаккха хьарам дина, ца магийна хӀуманах ду уьш. باتفاق أئمة المسلمين. Массо а имамаша, бусалбанийн имамаша барт хилла хӀума ду иза. لم يأمر الله به ولا رسوله. АллахӀ Дала а, Цуьнан элчано а омра дина хӀума дац иза. ولا فعله أحد من الصحابة ولا التابعين لهم بإحسان. Цхьана сахьабо, элчан асхьабаш, уггар гӀоле болу нах, я табиӀинаш, царна диканца тӀаьхьабаьзза болуш болу. Цара цхьамма веллачу стагера хӀума дехна дац, орца дехна дац, я къайлаваьллачу стагера орца дехна дац. ولا استحسنه, къайлаваьлла боху ду, къайла адам долуш дац, оцу къайла а ваьлла, масийтта цхьа 500 шарахь Ӏаш юха гучувер ву бохуш. То есть лууш дерг хӀун ду, хьуна хьалха воцуш волу стаг. ولا استحسنه أحد من أئمة المسلمين. Бусалба нахах цхьаммо а имамаш магийна ма дац иза. وهذا مما يعلم بالاضطرار من دين المسلمين. Иза массарна а хууш хӀума ду иза хӀокху бусалба динехь. فإن أحدا منهم ما كان يقول, цхьа а вацара хьуна царах, я асхьабашах а, я табиӀинашах а, я бусалбанийн имамашах а, إذا نزلت به ترة, шега цхьа бала боьссича, цхьа эшам хилча цуьнгахь, أو عرضت له حاجة, я цхьа хьашт цуьнга деача, цо ца олура لميت, веллачу стагера: يا سيدي فلان أنا في حسبك. Цо ца олура: хӀай, хьенех, дина эла, со хьан карахь ву-кх, أو اقض حاجتي, я сан хьашт кхочушдехьа, олий. كما يقول بعض هؤلاء المشركين. ХӀара цхьаболу эца мушрик наха ма-аллара, ца олура цара иштта. لمن يدعوهم من الموتى والغائبين. Мушрик наха ма-деххара беллачу нахе доӀанаш деш, я хьалха боцучу нахе доьхуш, и хӀуманаш ца лелийна хьуна цара цхьаммо а. ولا أحد من الصحابة استغاث بالنبي بعد موته. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀаваьллачул тӀаьхьа, цуьнан асхьабаш, уггар элча дукха везаш болу нах, цара цхьаммо а цуьнга орца ца дехна хьуна. ولا بغيره من الأنبياء, я и воцуш кхин пайхамаршка а цара орца ца дехна хьуна. لا عند قبورهم, я церан кешнийн гергахь ца дехна хьуна, ولا إذا بعدوا عنها, я цара гена бевлча а ца дехна хьуна. وقد كانوا يقفون تلك المواقف العظام. Яккхий, и хала меттехь лаьттара хьуна сахьабаш, في مقابلة المشركين في القتال. Мушрик нахана дуьхьал тӀом бечу хенахь, оццул халонаш хьоьгура хьуна цара. ويشتد البأس بهم ويظنون الظنون. ЧӀогӀа бала цаьрга кхочуш, моттарш хийцалора хьуна церан. ومع هذا لم يستغث أحد منهم بنبي ولا غيره من المخلوقين. ХӀетте а цхьаммо а царах орца ца дехна хьуна, я пайхамарца а, я и воцуш кхин болу нахаца а, АллахӀ Дала кхоьллина долчу хӀумангара. بل ولا أقسموا بمخلوق على الله أصلا. Я АллахӀ кхоьллина долу хӀуманца, цуьнца дуй бууш АллахӀе дехна а дац цара. ولا كانوا يقصدون الدعاء عند قبور الأنبياء. Я пайхамарийн кешнийн гергахьа доӀанаш дан боьлху бохуш, эца метте доӀанаш дан а ца ихна хьуна уьш. ولا الصلاة عندها. Я эца кешнийн гергахь ламазаш ца дина хьуна цара. وقد كره العلماء كمالك وغيره أن يقوم الرجل عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم يدعو لنفسه. ТӀаккха имам Малик, Аллах къинхетам бойла цунах, имаму дарил хиджра. Иза, Малик воцу кхин имамаш а, цара хьарам лаьрра хьуна. Макрух кхузахь хьарам бохучу маьӀнехь ду. Стаганна дӀа а хӀоьттина, элчан каш улле дӀа а хӀоьттина, шена дуӀа дан ца магийна хьуна. وذكروا أن هذا من البدع التي لم يفعلها السلف. Цара аьлла иза, вай дика хилла болу салафаш дина доцуш долу хӀума ду иза, керла юкъе даьккхина бидӀат ду иза аьлла. И дика далахьара, и мегаш далахьара, вайл хьалха бевр бара цигахь сахьабаш. Иштта шен къамелехь хьахийна Ибну Таймияс: وكثير من هؤلاء إذا استغاث بالشيخ رأى صورته. Дукхо берш царах цхьана шайхаца я эвлияашца орца дехча, цунна эцу стеган сурт го цунна. Я велла волу хуьлийла иза, цара къайлаваьлла ву бохуш хуьлийла иза, цуьнга орца дехча, цунна курц го царна. وربما قضى بعض حاجته فيظن أنه الشيخ نفسه. Я цара орца дехча, хӀокхунна цхьадолу хьашташ кхочуш до, тӀаккха хӀокхарна моьтту баккъалла и шена гӀо динарг, и кху орца дехна стаг ву. وأنه ملك تصور على صورته. ТӀаккха я царна моьтту иза цу стеган суьртех тарделла малик ду иза. أو أن هذا من كراماته, я эцу стагана Аллах Дала динчу диканах ду иза моьтту царна. فيزداد به شركا ومغالاة. Уьш ша эцу накъост. Цуьнца ширк дарехь, Аллахьца накъост варехь а, Аллах Дала хӀиттийна долу дазонаш хедорехь а, кхин а Ӏеха а лой сов волу иза. ولا يعلم أن هذا من جنس ما تفعله الشياطين بعباد الأوثان. Цунна ца хаьа, иза и Ӏехор шайтӀанера дуйла. ЦӀуйшна Ӏибадат деш болу нах шайтӀано Ӏеха ма-барра. Цара шайн цӀуйшка доьхучу хенахь, хӀай хьенех дина йолу цӀуй, гӀо дехьа шена аьлча, цунна тӀехьара хьан аьзнаш хаза царна. ТӀулг бу иза, тӀулг къамел деш ма бац, делахь шайтӀано эцу нахана моттуьйтуш, аз царна дуьхьал жоп ло царна. Иштта Ӏехабо, уьш Ӏеха ма-барра, Ӏехош бу хӀорш а, баха. حيث تتراءى أحيانا لمن تعبدها وتخاطبهم ببعض الأمور الغائبة. Цхьацца хенахь и шайтӀанаш шена Ӏибадат деш болчу нахана хьагучудуьйлу уьш. Цаьрца цхьадолу хин долуш долу я къайлаха долу хӀуманаш дуьйцу цара. وتقضي لهم بعض الطلبات. Цхьадолуш долу церан дехарш кхочушдо цара. ولكن هذه الأمور كلها بدع محدثة في الإسلام بعد القرون الثلاثة المفضلة. Делахь а хӀара хӀуманаш керла юкъадаьхна хӀуманаш ду иза бусулба динехь. БидӀат ду иза, бидӀатун мукаффира ду царах. ТӀаккха динах аравоккхуш волу бидӀат ду иза. Динехь доцуш долу хӀуманаш ду цара юкъадаьхнарш. Кхо век дӀаяьллачул тӀаьхьа, элча а, сахьабаш а, табиӀинаш а дӀабевллачул тӀаьхьа юкъадаьлла хӀума ду иза. Ткъа бусулба нахе оццул халонаш юьссучу хенахь, оццул баланаш лайначу хенахь, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел бала хьегна хаьа вайна Абу Бакар, Ӏумар, уьш дийна болчу хенахь, нах динах арабуьйлуш. ТӀаккха массочу агӀор бусулба нахана дуьхьал бевлла. ТӀаккха бусулба нах махкашах диснарг, Медина, Макка, ТӀоиф бен йоцуш кхин мел болу нах динах арабуьйлуш я дина дуьхьал буьйлуш, тӀемаш дуьйладелла, бусулбанийн ницкъ гӀийла болчу хенахь, оццул хьал доллушехь а цхьа меттехь деана дац цара, элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дуьнен чу дӀаваьлча, цуьнга орца дехнера аьлла. ХӀай Делан элча, гӀо дехьа тхуна, толам лохьа тхуна, хӀара дехьа аьлла, цхьана а меттехь деана дац иза. Я цхьана а дац, далор дац, достоверно а долуш, сахьабаш орца дехна хиллера аьлла, достоверно а долуш, цхьана а меттехь далор дац цара. Ткъа и мегаш хиллехьара, элчан сахьабаша дина хир дара иза. Цундела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллах Дала ваийтина ву, вай долла Ӏибадат цу Аллах Далла дан, вай орца цуьнгара деха, вай гӀо цуьнгара деха, вай лар цуьнца дала. Вай Ӏибадат Аллахьна муха дан деза гойтуш веана ву иза, шена Ӏибадат де аьлла веана вац иза. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.